Well, fastyr mie, ta mee goaill toshiaght gynsagh mairagh ec y vunscoill, so ta mee er ve plannal beggan harrish yn jerrey shiaghtin. Va mee ec y vunscoill Jeheiney, ooilley yn laa, gobbragh marish Benainshter Saunders, va shen feer vie, ghow mee soylley jeh. But nish ta mee just jeeaghyn er yn claare traa, ta shen dy ghra yn timetable aym son yn clane shiaghtin. So, foddee shiu fakin maddaght ayns shen, maddaght, ta shen maths. So, gowym toshiaght mairagh jannoo beggan maddaght. Ta screeu, well, toiggal shen, jannoo skeealyn, jannoo yn naight, as stoo gollrish shen. Snaue, so mairagh, Jelune, bee mayd goll snaue 'syn astyr ec yn loghan snaue ayns Purt ny h-Inshey. Ayns y voghrey ta shin jannoo maddaght as screeu. As cha nel mee shickyr vel oo abyl dy akin shoh, but laue-screeuee, t'ou goaill toshiaght dagh laa jannoo laue-screeuee. Ta shen sorçh dy writing, t'ou toiggal, as ny paitçhyn screeu magh fockle ny jees, as just cliaghtey screeu magh focklyn. Ny lurg shen dagh laa ta shin jannoo daunse, ta nane jeh ny ynseyderyn jannoo shen. As shen feer vie, my t'eh fliugh, ta shin jannoo eh çheu-sthie. My t'eh braew, ta shin jannoo eh çheu-mooie. But mairagh lurg laue-screeuee as daunse, maddaght, eisht traa cloie son lieh oor er lhiam's, or bunnys lieh oor. Screeu, as mairagh er lhiam's dy bee mayd jannoo yn naight. Feddyn magh cre ny reddyn ren ny paitçhyn harrish y jerrey shiaghtin. Ec mysh munlaa ta ny paitçhyn goll magh roie, ny keayrtyn just mygeayrt yn vagher tessen y raad, ny keayrtyn just mygeayrt yn scoill. Ta shen red mie er lhiam's, ta jannoo eh son mysh 15 minnid. Eisht kirbyl. As eisht bun-chooish. Bun-chooish, so shen sorçh dy theme, as trooid shen ta jannoo ram stoo gollrish çheer-oaylleeaght, geography, shennaghys, history, science, etc. As snaue, well, ta traa cloie elley ayns shoh. Yn bun-chooish vee'm goaill toshiaght jannoo mairagh, cos ta shen mychione Papua New Guinea. Er y fa dy ren mee cummal ayns Papua New Guinea ymmodee bleeantyn er dy henney. As bee mayd jannoo ram mychione shen yn çhiaghtin shoh. But ansherbee. So, gowym toshiaght mairagh ec y vunscoill. Yes, ta shen eh, shen eh, as ta mee jeeaghyn roym lesh son yn chooid smoo. As bee mayd goaill toshiaght lesh laue-screeuee, lurg shen daunse, maddaght, traa cloie, screeu, roie, kirbyl, bun-chooish as snaue. Cha bee'm snaue mee hene, shegin dou gra, shen red mie. Yindyssagh, okay, well, ayns shiaghtin bee'm loayrt tooilley mychione yn traa claare aym's, as mychione kuse dy reddyn ren shin gynsagh yn çhiaghtin shoh. Shen eh, as gura mie eu.